Dô hên sau sa đăng đô pa miu dô. Kon sau dô sa hiu reng dô ma. Ô pa dô. Ntŭk chupal biăt dŭ, ntŭk sa reng nâng. Reng kăp kĭt ka ăp ntil dŭ dô sau mê. Uănh bol kon sau dŭ dô, tip ai măn tât gŭ ngư dăn hŭ nê. Sau, hiu reng mê, uănh tê, kuŏng ngăn rmat tê. Tao kai ta. Tê mbol đa ăn tê. Ô green. Ô grôch grôch. Kuŏng reng ing moh pa tê. Ntŭk sa pa tê. Ka pa mê. Kĭt pa mê, reng pa mê, tui pa mê. Ô, rơ ninh, rơ sơi sau mê. Mê u hơ ka hơ, bu mbông hơ. Ntâu đŭng tê bôk pra tăm sau. Sơm. Tŭp ngat nê, grôch. Grôch, grôch, grôch nê. Dô ba. Tê phê ka, tê sau ka kuŏng. Nê hê, sua. Tê kuŏng ka tê sau mê. Nih. Nô ka nglau phê ê dŭk tŭng. Dŭk ăp nih dô. Bi tâu. Ăp nih dô. Ka ăn dŭm dô. Hao yot. Ao mblŭ mblăm. Ao pa nê. Ram. Tê mbol pa ram sô sa. Hên lăp ndơ dơ. How old are all the kids? I think I can count them. Yeah. Pa hên lăp nê. How are you, sweetheart? Everybody else adults. Any coupons? All right, everybody is here? All right, I do have to let you guys know for parties of or more, we do put a 16% service charge. All right, if you guys wanna walk it back around, we'll get you guys seated. Seriously. No, we're good. We're good. Klai mkai. Ma, ku. Ma lôch neh ma. Ntŭk, ntŭk sau. Ji joi ntŭk sa, jêr sau. All right, party of 12 right this way. Go enjoy. Tê ma phê pă mbông. Nê, ntŭk rup reng, ntŭk tui, ntŭk. Ntŭk phê dô. Mra lah. Ăn ta sau. Ba rơ pa ơi, rup nê, kô vah ăn ta. Lăp ntŭk sau sa, ntŭk. Kroi, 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 kroi. Ntŭk ôh, bah. Ka krôp, ka krôp, sau mê. Ngai đah ma bân đah mâu. Nô rup reng kan tâm trôm. Bah hen lăn hên. Krŭk bah hen. Chuen. Chuen tŏng. Mâu ai, tŏng. Ueh, đăng năn năn.